Posi ya tja kwatwa nao, katiti kana wa kwatwa nawa, okuza kouṱiṱi. Tji mamu munu nangae omukaendu ma kaondja ouzeu, wa kaondja nozombura 11, okutja wa enda a isirwa movitoto, ngandu ozombura 11 tja kaondja. Okutja onganga yetu ya tja tji ma ende a rire omunene, omaṱupa ye vertical kakehi, okutja kana ye tjindi orutu rwokombanda. Posi ya otjiyandjewa tjandje, mama wandje na mama wangu va ṱa mombura imwe, okutja e toora mbi kara na ye, kona ku mba kupwa ngo ku mba kara. Mbi harerisa komuriro nao. Okutja tate omukururume ngu ri ngwina, eye Kaukuka, Kaukuka Muhonge, okutja Kaukuka omuinyo womundu tji wa piti morutu rwe, kau ka ryanga mau kotoka. Okutja eye Muhonge, Marusa Kazamba. Iya. Okutja eye noho wa ri novanatje vetatu, tje ri nao. Okutja otjiveri nao, ngeno mbe sutwa okurundu, nda zu keke, pe kara omuatje nao, ona tji mave ryanga okanatje okamuzandu uriri omuzo, otukutuku nai womeho nai. U tee okupaha omuatje ngo wa nare oviri nao, okutja uno Fania Kaetukwa. Okutja okwa ri otjiveri tje, omutjavari okutja wa zu po, okutja pe ya ngo omukazona ngo ongero ndji. Mwa irekana kutja otjo ekori. Okutja ndjo ongero ndji. Okutja ongero ndjo ndji nounatje ngo, otjiveri Okonga. Okutja okazandu Okonga. Iya, okutja ami povandje pe notjiveri ngwi, ape kongorere omuzandu u ri koviungura, pe kongorere omukazona, pe kongorere ongero ye ndji. Iya, okutja mbo ovatjandi ami mba kahakisa omuriro konganda ya Kazongo, mbi kara kotjandi. Iya, kako ku na okuhepa, mba tja popi. Mu tu nao uriri, ami me hakana rukwao, ami eṱe oveni tji tu ri nai, mama Omuturire wOmongwa, mbi kara kotjirongo tjOmungwindi, oku kwa kupirwe mama mbo, wa kupirwe monganda ya Kavara, otjimwe ngu tjiwa omuna Katjonde Kavara, wa kupirwe monganda ndjo, mara eye wa ṱa. Okutja erumbi randje noho e yuka kOroramsa, ko tate mba ve kara mbo, tate Maika wa ri mOroramsa. Tji mo utu okuhita uriri mOroramsa, onganda ndji ri komamuho, ndji munika ozonganda ozondjuwo ozengi nai, ozondumbuna. Mu tu onao uriri. Iya. Mu tu onao to. Mbi kara kotjambizi. Iya. Konganda ya Katuuo, ndjo ya pita uriri. Mba isiwa. Ngunda Muhiana, Katjonde Kavara, omukwendjata omukwetu, eṱe omuangu nerumbi. Mama ngu me ndji kwata, wa kwata Ovakwenatje. Okutja omurumendu ngwa kupire omuatje wandje, eye otate kwami, omuramwe wandje, nonḓanḓu Katuuo nao. Orondu ingwi Omukwenatja ngo ngwa kwata Karombwa, ami omuriro. Mba mama Kovahohakotoka mba. Kovahohakotoka mba, kerumbi randje ino, a studio. Tangi tjinene. Okala kumisa yo Josefi. Omuatje ngwi wa kupira omuatje wandje ngwi. Wa zu mu Katuete. Mu Kamaisana nao? Mu Katuete. Wa zu mu Katuete. Katuete wa zu mu Kumatwi. Kumatwi wa zu mu Hioro. Okutja Hioro ongwa zu mu Kaveyapo. Okutja vi omuatje ngwi, andakuzu ka ṱu omundu u nomuinyo, andakuzu wa haama mba noho, ihe eye noho engwi. Otja tjinga mba. Posi ya me vanga okutwa po ovandu mba va Tjingaita. Tji ve ere muno, ihe me ku karerere. Ovandu tji va ri mOkei, omukaendu Kayuutja a ri mbo, otje tji isanenwe kOtjawana, ihe ya Tjingaita. Tja isanewa kOtjawana, a ombaomba okuyenda. Okutja tja ombaomba okuyenda, ngwi nganda omurumendu ngo a ṱu. Okutja omurumendu ngo tja ṱa, oyo ha yondoro mokukutu, otja pi onyoka ai ya mapeta, ai munika tji mai rondo, tji mai heruka kai munika. Nganda ave ya komurumendu wa ri tjwa a eta ovandu motjivango, okutja omurumendu ngwi, e kutja kako, manga isa kutja vi, mama ngo wa isanenwe kehi ndi, ka isanenwe omurumendu omuhoko we, a ombaomba okuyenda, okutja onyoka ndji kanyoka, omundu. Okutja kayo okwa kukira okuyenda kOtjawana, tja ya kOtjawana, handje wa turikirwa otjini tjonyama, matu tji ondika kotjiwaṋa. Okutja e katoora otjini hi nokuyeterera omuatje ngo okupenda ngu Tjingaita. Okutja okuyenda mbu e ere nao me ku kara. Me kutja Otjombinde nao, na kakara kuna ndjangu ngo. Nai Okauru, ofano ya mu ngunda. Okanatje kandje omuatje wandje otjiveri. Tji ma mwi mbo ka paha omuatje wandje. Omunda mbwina e kapere. Ii, uhonga uye kurombo. Ona kwa sina wiki ya kombunda, okuzambura kwandje ndji faru rumako. Oo, omuṱena kwandje. Andakuzu omuzandu, andaku ongu ri erumbi retu atuhe twa haama. Mena rokutja vi, ovarumendu kOvakwenambura va kwata vevari, oKaveyako na Kamutwa. Okutja ngwa ri erumbi oKamutwa. Kamutwa ongwa kwata Karutumava. Karutumava ongwa kwata Tjingaita. Okutja ngu ri erumbi. Eṱe ka zu mu Kaveyapo, a kwata Kauhonahona, Kauhonahona eengwa kwata otate, okutja tate wa zu mu ihe omuangu. Andaku omuzandu, andaku ongu ri erumbi retu. Orondu. Okutja eṱe wa ri embo ya wana. Otjikutu matji tjiwa, ami ngu me hungire, ami Tjirakouzeu Matundu, Kambato, Kazapua, Orupanda, ofano ine ndu mbi tjinda, e weza ko ofano ku mbi kanda ozongombe ya Kazombe. Iya, ami mba zu morutanga rovandu pOvatjawana, imba mba twarewa ondjembo kOtjawana. Ami mba zu mu Tjihwanga, Tjihwanga ngwa kwata Karutumava ngu ma hewa mba, ngwa kwata Kamutwa, Kamutwa ngwa kwata Karutumava. Okutja Karutumava ngwi ongwa kupa ovakaendu vetatu, Omukwenambura, omukamana Kamuheke, nOmukwauti, nOmukwendata. Okutja ami mba zu mu ingwi omukaendu Omukwenambura, engwa ri omukaendu omunene wa Karutumava, ngwa ri Katjiwau, Omukwenambura. Okutja Katjiwau a kwata ovanatje hamboumwe, ovakazona vetano nomuzandu umwe. Omuzandu umwe ngwi ongu ri Ruhozu, ku imba mbe ri ko WhatsApp, eihe yomurumendu ngwi ngu hungire ofirite mo WhatsApp. Ii, Ruhozu, eihe yomurumendu ngo. Okutja tja za nokukwata Ruhozu, a kwata omukaendu oNgatjevi, Ngatjevi wa kwata ovanatje vevari, omukaendu omukazona umwe, ingo omukazona wa kupirwe koya Zawana, omurumendu ngu kwa zire wa tumba ngwa ri mo WhatsApp, onganda ya Zawana, omukaendu we arire omuatje wa Ngatjevi omutenga. Okutja tja zu mba a kwata Veripi ngwina, Veripi ngwina ngwi arire ngwa rire ina mama. Okutja ina mama ngwi a kupwa konganda ya Matundu, a kwata ongundwandje Ikoha, a kwata omuzandu warwe oKatungahwa, engo ke na we ere nguno, eye wa sewa kOtjawana. Ana kwata mama Ngaripwe Matundu. Okutja tja za mbo, a zu ngo, e ya ko, okutja e ku panduka ovanatje varwe motjotja imbo mu mwa tirwa ihe, ovarumendu otuve ngwina ve mu kongorera. Tja za mbo ke ku panduka omuatje omuzandu oWakumwa onganda ya Mbwende, omuatje wa omurumendu ya ri Havereka Mbwende. Okutja tja za mbo, ai Kamuweya. Nu wa tura muno, wa tura kOkangundiro mo Namibia muno. Ii. Okutja tja za mbo, a i kozongundwe za ina ko Makunda, ave i kozongundwe za ina komukuma wa Makunda. Okutja opa ka pandukira ongundwandje ngu mamu tjiwa Mutori, ngu mamu tjiwa Kumwitja Kazapua, Joseph Kazapua. Ana ku kongorera omuangu we ya ri Yaonga Kazapua. Ana panduka omukazona ongero ya ri Kavenamuwa. Okutja imbo avehe mba va ṱa, pa sewa Wakumwitja na Wakumwa mba sewa. Okutja ami tji mba zu morutanga ndo pa Karutumava ngwi. Omukaendu Omukwauti wa Karutumava okutja ongu ma kwata ina ihe ingwi. Ovakwendata imba, omukaendu Omukwendata, okutja ombo ovakaendu wa Katjetjere, Kwende wa Himwa, orutanga ndo, nomurumendu oKasino, iya, orutanga ndo, ovandu mbo ozondekurona za Karutumava azehe. Okutja mutu, ingwi ngu tu ri pamwe ngwi. Okutja omuatje wandje omuzandu. Nu eye otjiveri tjovandu 10 ye kuna ovakazona, okutja eye otjiveri tjorukupo rwandje. O, omama Ruheke Mioro, mo zuu Mioro ya Nyukurukwa. Mara omukaendu wa ri ina Mioro oKamurotwe, ena rOtjiherero a isanewa Kaari, a inovenga eundu. Iya, nambano eṱe ozondekurona omukaendu ngu ma kwata oomama ovakurukaze, ngwa ri omuatje wa Kazapua. Evi Mioro, eina yo Big Five ndji mu hungira. Penge o Big Five nu. O Big Five i mai hewa, eye wa kupwa ke ya Wanivi. Okutja a ka kwata ovanatje ke ya Wanivi, a ka kwata ovanatje vetano. Okutja a kwata omuatje omutenga omuzandu oKumafi. A kwata omuangu we, ape kwata omuangu we oKwanawa wa Wanivimba. Akuya kwa Tuimbi. Inaamboto, akuya Inaamboto, akuya Kazauvi. Kazauvi ongwa kwata Kaari. Akuya Nangati. Ongero. O Big Five, ihingi. Oyo vanatje mba za morutanga, ovanatje va Hiyozo. Hiyozo omuatje wa, okutja oku twa hakaenene kotjiwani kotjiKazapua. Anda kunoho pa perwe nawa. Ovandja hi ya yura ndji. Ovandu mba zu mo Big Five mba vehe mba. Orutanga rwa Kazapua noho. Ngwana tjira Hiyozo erumbi. Okutja mbe rihangununa kutja mba zu mu Arine, Arine Kaari. Kaari wa zu mu Kazauvi, Kazauvi ongwa zu mu Hiyo. Okutja akutu mbe rihangununa. Iya, matu pamanuka uriri. Kape nomahungi omengi, ami ngu me hungire ami mbi ri Kaipaherwe Kazapua. Ku mba rondwa kotjiwaka, ku mba rondwa keyangu vaura. Mbano ami mu ya Kazapua mba kotoka ovikando vivari. Tjinga mape hewa mo. Ami mba za mu Kangu, Kangu omuatje wa Yowera, Tjiyandambi Kazapua. Omukazendu we ngwa kupire ngwi Kazombo. Okutja tji mbi ri mu ya Kazapua mba kotoka ovikando vivari okuza ku Hiyozo nga ndu ku mama omuini. Poo mba andere mo. Ami noho, owami Munaiye Kazapua mba ya. No, ami tu ya vyokupira, amusa wa Elia mba ya va ngomu tate. Tate a ri omuatje wa Huko Kazapua, okakuyaruka Kazapua. Okuya, tu kwatwa, tweeta tu noukazona vevari, omuzandu wami. Kwakazona una kave varere. Na eṱe twa zu mu Huko Kazapua, Huko Kazapua erumbi rawo mokorinyanga. Huko noho, Huko wa mu Rina Kamisisi, wa kwatwa puna Arine muno. Iya, ami Kasamane Hireko Wapanda Muyoro Tjatindi. Ami mba kwatwa puna, ami mba zu mu mama Katjaheya nokwa Kazauvi. Mama tji ma zu mba motjiKazapua, kwa kya Kahure kwa, au wa Ndambo. Kwetu kya Ngova na Kahure. Tate ngu me rikwata, erumbi ra tate kuna omundu wa zu kya Makono, mama mukurukaze wa omuṱena wa Hiyaji wa Makono, mama a zu momurumendu, omundu ye tjimanga Frange, kutja ma kutja omakoto katji mu tunda. Okutja tu kwatwa atu vetatu, okutja okana Irona Inangwitunga ngwa haama mbeni, omuatje wa Kangere va Karumbe, na Mutongoze, na Mikumbaenda. Okutja ovarwe mba kave po, Mutongoze uriri, ovanga mavya rukunga mba kave ya. Okutja mama ingwi Katjaheya ngwi, tja kuya Kahure, a kakwata Kamisisi, Kamisisi ma kwata ya yarura Huko Kazapua, mengo rova na yeme yo ama yomukute hindi. Okutja akuya Hiyandjambi Kahure, a isana omaimbo epo, sena rotjire, okutja Wapanda. Okutja nandi Wapanda tja, okutja Rikarukwa, mama okutja Rikarukwa, ima maina ya Kanyurova. Wa ri tja rondo mu mukani omukwendata, nguya na mbinda, okutja na mbi ri omukurukaze. Okutja amba ro ofisi wa nyimbo, yuko mune awo omukwendata, omundu okaṱiṱi, omuna kwa Tjivimi anu akwahe, akwahe. Moro. O Zuvisee Ika. Ena randje owami Zuvisee Ika. Nakwendata Zuvisee Ika, Monika Kandando omukwenambura. Na otjo tjamba mba rukirwe na hi tjiwa uriri, mbya kapura komutjave tjiti vikwika mi ndji ruki. Ami mba zu morutanga ndo, mbi ri pupena omo. Sepi. Mba zu mongero. Mama omukurukaze omuṱena wa Omosaka, wa ina, wai. Okutja mama Mumezu wa zu mu tate Wapwanawa, omuangu wa Kumaatwi. Ihe yenu, mba kotoka rukwao mbo pya Kazapua rukwao. Wa zu mu tate Tuwo Wanivi, okutja e kotoka mbo rukwao. Kuya pepi. Tate wandje Mumezu mukuru mu mba hewa, wa zu mu ina Urikeeva Kavetu Tjizo. Tjiukae wa zu mu ina Wiwe Nyenye, Mukaendondangere. Mukaendondangere wa zu mu mama Karinyosa Kazapua. Katjo. Okutja ingwi Karinyosa wa kwatwire puna mama wa mitiri Ndjavera. Nonyau nohewa. Kavativa. Oveni va za mu ina Kakahi. Katjo. Mutokoto. Nungu tjwanja. Tare nguno nguno mao. Omaveta kove. Awe. Atji tenga. Last ina tare nguno. Ya re pu ri yo. Apo ra mune. Unene mwi ku tu ve ku kupa kotjirongo tji ve kuya tjaviram bi, yarona vye kaimwe. Tate muhonge a tja vi ondjova ya tate kaiye mbi ve ku tjitira mbi. Eye ma kambura omuatje womuangu we mbura osewa. A kambura ondjova ya tate Sema, a rire ndja i koparadisa. Oyo committee. Okay. Tare kuno, tare kuno. Tare kuno. Oh, this is a very, this is last time. Nambano smile, kama mo smile. Smile, mama, baby. No, na tare kuno last. Tji mu tara. Kaimba omukazendu. Sorry. Sorry. Okutja vi, mama Ngombe ri pa ko rukuru. Ingwi omukazendu, omukazendu wa Ngombe mwetu. A kaisa konganda ya Mbwende. Onao mwene pa penduka ovanatje omurongo na umwe. Mu mu ri mene mwe Kapiri. Imba ehi mba ovane, vetano Kunengo, ngunda kuma kwapa kwapa. Otja le hambo omo mbi he ri pomba, tu ka pena Nduma tja karere po. Oku he ri pomba. Tji ra he ri pomba kandire. Okutja ingwi ena re Tjimbila Karakwa, omukwendata, ingo onganda ya Kavita. Ingo okutja ingwi ngu ri mba ngwi, omukwendata noho, wa ina arwe, onganda ya Kauri komeho. Otja ka eta ovanatje va Yahanya. Okutja tate Yahanya Tjaku, ihe ya Korinyanga, kwa ira nokuta, a kwa, otja rumata, mbi tjokurumata omukazendu werumbi re, ingwi Yahanya, a penduka mo Korinyanga, Korinyanga otja ka kwaterwa kotjirongo Tjitjate. Eye mu muna mata, muna Tjatindi, ngai no wa suvera tjikara kwa tjiri. Ya, mba raisa nai, mena rokutja u ri mokati ketu, mbi mu raise nai. Pe na omuatje wandje ngwina ma ende noho, kapi wa ombo, Usikika. Ngunda ku ya omitiri noho kOtjiwaneho. Ondwe nai kokuritjiukisa. Omitiri, omurumendu omitiri kOtjiwaneho mba. Omuatje wa Tjamena Wanivi. Omuini me ritjiukisa. Wa penduka nawa. Ami owami ngu mbi ri Kararere Urikangi Wanivi. Mba rukirwa ku tate Salatiela, mozombo Kararere Urikangi Utarera. Okutja nao omundu mba utu okurihandjaura nao, owami omuatje wa Tjamena Kuyiri Wanivi, ngu ma zu mu Salatiela Kandu Wanivi, Kandu Wanivi ma zu ku Matwi Wanivi, ku Matwi ngu ma zu mu Tjikambe, Tjikambe eye omurumendu ngwa kupire Tjioro Kazapua. Okutja otjiṋa ihi tje ndji eta pona mba, kutja tu ri pamwe, oyo, oserekaze yandje Ovayoroka Ndjavera Wanivi, mba kaisa kotjiwanda tja Ndjavera, omuatje wa, mba kaisa na Ndjavera, kaisa na Ndjavera wa kwatwa i omitiri Nguvi Ondwe ku Ndjavera, kutja mu tjiwa. Ina, okutja opomba na uri. Ami mbi mbe ye okuritjiukisa mokati ketu nge. Ii, nambano mba, ndi ku va sekama nozondekurona zavo. A tu mana. Pe uri kwamba ku eṱe kombunda. Eye kaino tjimba ka riro ongurova matu tara no session ya. Eye ka mu tjisa na yanda. Ngayere. Ingo omundu wa honga we. Kararere omuatje Urikangi. Kamera number, team now sleep. Ongero i pi? Ongero. Avehe mbo mbe ri pe. Ve tjiwa. Mageni ngurego mingi. Kayirike. Ovideo tenga. Otjikutu otjo hi. Ngu ma hungire Orinzwa Karuombe, osazana otjihuro mbi sa wandje Karuombe. Otjo otjikutu tjetu, otjo tja tjina mu tji muna nai. Me kambura kutja tji pa pura ovazandu vonganda ndji tu twa kurama mba, kaku na vandu varwe pendje na eṱe. Tji kwa zu ihe nga i sekame, omuinyo mu vandja tjau. Kaku na vandu varwe omba. Okutja oweṱe mba, eṱe oveni vonganda nai tji twa kurama mba. Me kambura kutja ova, mwa senekani ova, ovakazendu vevari va kwatwa ku na ihe Omuinyo Muvandja. Movakazendu mba, kwa za omukazendu umwe ngwa pandukire. Panduka omuatje umwe. Panduka omuatje umwe. Umwe wa ya ko Kwetuma. Kwetuma wa kaeta ovanatje 13. Kaeta ovanatje 13. Oh, orupanda ruba mu. Uya mehana mu. Iya. Otanga to eno 13, mba zuva ku yera vi? Amba tari uri. Okutja ve homba. Okutja kupa mu mumba. Juffrou. Juffrou. Me vanga okuurika ongero ndje kuna mambo, na ingwi ngu ri mene na ami, na ingwi. Ovakwao ingwi, ongu ri mama Kaiye ngwa kupwa konganda ya Karuni. VaKongoreko. Ingo yanda. Wetu ina ongero, kwatwa tuvari monganda ndji. Ine ngwa haama ngo meterere ongero. Ve ndji kurisa mumisho ku ma tu kapakwa pamwe. Ihe ngu ma eta, iya, mba tura pamwe nongero, mba tura pamwe. Iya, ihe ngu ma eta omuzandu na ngo, ingwi ngwa haama, okwatwa tuvari monganda na Akukongorere orisana. Orisana na muna mu, na Mombi na imba mbu ma mumba. Averi wa Muinyo Muvandja? Mama wandje, ngwi mamu yuje, eraka ri risera momurari mwe. Eraka ri risera momurari mwe, uri o mama wandje. Okutja wa sereka rendjika ndoro ongombe monganda ndji. Wa kupa omungambwa, okutja pe na matu kupa oyo vara mwi tjitwa zumba noho. Iya, ingwi ongundwe tu ngwi ngu ri mba. Tjikwa matu paha omo, omwe ngwi. Omo uriri. Maku zu omuzeke, omuṱena tjo omuzeke na kupotumana, no? Okutja imba pe na tjitja pakandando. Ina Mavu, omuangu wa mama, katu ri pamwe mba. Pe na mama ngu me hee kutja omuṱiṱi mokukwatwa, orukwao oveni okukupwa kwe ya tjitja iri. Okutja mba tjiva kwatwa ne. Otjo tanga ondji ku na rawe. Iya. Okutja ongero kai po mba novandu vana nduno ho. Okutja eṱe twa kwatwa mOtjikango ombe monganda, kitwa iti tuvari. Mba mumba tjo vambarika tunuka ongombe twa iti tuvari. Tate wa ra pomukazendu Katjaeta. Katjaeta wa pu Mukayo. Kayo wa pu muka mu. Tji twa ri ke hindina, tji twa ri ko. Tji twa ri kOkahumba, tji mapiro tja Karitopora pa pakwa, Karitopora pa pakwa pu Retumbe, mokomumbondi. Okutja mama munene ngwa ri omuṱena wa Karitopora. Novakwao avehe mbu va kwatwa pamwe. Okutja otutanga oyo yOndjamba. Iya. Arandja ve verendu. Kuno muno ngori. Mose ndjo ngwina. Ake bere tu. Goma indjamba kati, indjamba kati. Amana kana okumunika. Wa kuma umuri akore. Wa tjivisiwe otjikando tjimwe, no? Okay. Ore imbe, Makumba kwa twende ngani. Iya, omurumendu ngwi wa tjivisirwe motjikando otjitenga tjimwe uriri, tja tjivisirwa morutanga ndwi rwa Tjombinde. Nambano omurumendu ngwi ihe, omurumendu umwe movandu mbu pake na yo yoriva. Oscar Kavonganga. Oscar Kavonganga. Okutja Oscar Kavonganga, ina omunene wa za mu Karitombora. Okutja nai, wa kwatwa tuvari noho. Okuvanga kutja ha rire ngo kemwe uriri, wa kwatwa mo ovivari, marire okuyenda. Okay. Vangwige. Okutja ovandu mbe ri mbo, mba rara mba avehe ve ri po, u ri kosikore ngwina. Omba worutanga rwa Tjiwo, rwa Kamana. Owa ku na ingo ngwe risukisa mba ngwa, wa Karwaupi. Ngwe risukisa mba wa Katamana ndasa tiri ngwa ri kosikore mba ngwe ya. Okutja ngo. Ngo kOkukwaenda ngwina. Ingwi omuangu wa Kaimbaheru, wa Kambu. Okutja orutanga rwa Nangatu. Ingwi omuatje wa Katjiukua, Karapwa ngwi wa ri novanatje vevari, omuzandu omuatje wa Karapwa, Karapwa Kuheremba, wa ri nokanatje ke Makumba na Isamba, okutja otjiveri tje wa ri ingwi, otjiveri tja Katjiukua. Ingwi, eye ina ingwi. Ingwi nao kwatwa tuvari rukwao. Arumuka ku na Ndunda. Ingwi omusuko wa ina mo. Memuru swa Ndunda, mbo wa tjuka ina kwake ha ya rura omusinamo kwake. Otjo mba vevari ava ombo ko, na kOkungura na ku tjayana. Mbano ipapa tjave muve munene noho. Nambano ndjeki, otjiṋa tji twa sewa na tjo okuyenda kozongungu, programa mai kaenda tjatjiyari uriri, imba ku tate ngu ri mba ngwi, ihe ya Korinyanga, atu ha vanga okukapita okuyenda ku ye. Wina uya nga nondo komborota we, manu kutokumana korumbo, ngatu kaseukira morumbo. Maze kondjo kota nanuka. Me hee katu ka ovandu mbu tu nomba, kwa mbari mbari nao. Mavi karipire, mavi ri ohepero ve hite, me ningire ousanda. Mba tja okutara kwa Irani Kazapua, ihe ya Huko Kazapua, na Korinyanga Kazapua. Okutja kokehi matu i ku Huko nai, na varwe. Otjikazapua mba pakwa ngo. Makutu yeheke wa rukuru nai matu tara uriri. Tjinene komatungiro nga. Umwe kovandu mbe ha ri po. Twara matu munu ohepero noho okuyamba pu ye. Wewe kaende. Ovarumendu mba tji ve ya ponamba, omurumendu ngwi, omurumendu Omukwenambura omunandjou, wonganda ya Kaputuaza wa Mbuende. Omurumendu ngwi, ovandu ovatenga mba, mbe ya okutopora Okauua. Ena tjiva ve topora Okauua, tjiva ve topora Okomongora. Tji va topora otjirongo hi, kaino mo 61, tji twe kutura motjirongo hi, okuza kokehi. Tji twe kutura motjirongo hi, omurumendu ngwi wa ri notjikunino tje, tja ri ponganda yetu pu tu ri mbo, pa ri nomungondo omunene wa ri mbo, ingwi. Okutja omurumendu ngwi a tja tja koka nga pakwe motjikunino, momungondo ngo. Okutja ngwi a tja, okutja omurumendu Omukwenambura wa Nandjou, wa Karukombo na ye, okutja nao Omukwenambura wao a tja kako, omundu kapakwa keyuva romuhuka, u pakwa keyuva rongurova. Va kara nozombata tjiri nomayuva omengi omengi. Omurumendu ngwi tje ya tji ma susuparisa oruveze wa tja, kako omundu wa mama, opuwo mbe ku zuu. Nambano ndji pahera pona pu mo ke ndji paka tji mba koka. Okutja omurumendu ngwi e ku urika pona pu pa pakwa ngwi tja ṱu. Tja va kara ovandu varukuru kaeṱe. Ngwi tje ya tji me rivarura nokumuna kutja omayuva ya enda enda, a isana omuatje wa ngwina omuzandu, a pura: Hapo iho u tjiwa kutja wa ri ama pakwa pi? Ii, kako mbi tjiwa. Wa ri ama pakwa pi? Wa ri ama pakwa pomungondo mbo womotjikunino tje. Mutu ya vi ma kapakwa mbo? Kako, omundu kona ngwa ṱire wa iyo, ko ngini mwa kara nao, kako mwa zemburuka nao. Okutja ami eyuva ndi mba koka, mamu ke ndji paka pu ye mbo noho. Ayo, ovandu ave hara okutja ongwaye tji mo paha okukapakwa, tji mo tja mo kapakwa kona ngo, omundu ngu u na nyoko ngwa pakwa mbena? A tja kako, omundu ngu kapakwa ku ina okanatje, handje make kanyama. Ami tji mwa tja hi nyama, me kapaha ye ku mama? Ami me i komuatje wa mama ngwa ṱa mokuti, a kakara erike. Okutja opu e ya ponamba okuyekupakwa puna ingo omurume. Kaondja nao, omundu okakurundu ngu me tjiwa okongo. Nambano ami okuweza komurungu, pe kara ozondurumbata, ve kara movandu, ve kara mo. Me vanga okutja noho ovanatje mba avehe va worongana onganda ya Kazapua. Eyuva ndi mba rara, mba vanga okutja me tuwa mba pozombaze zao, ayo pokati kao mbo nao. Nambano ngahino oruveze ndwi orusupi, me yana kootate mba. Ami tji mba koka, mamu yeku ndji paka. Ami noho okanatje hi nyama, hi na kuyenda ngo ku mama ko. Ingo omurumendu ngwi we kupakwa peke tja vanga mbo momungondo mwina, handje ma tja vi? Eye ke na kuvanga okukapakwa pona pu mape pakwa ovakazendu. Ovakazendu ombe mu sandjisa. Ngo okutja handje ma tjiwa kutja ve mu tjita vi mbo, kape tjiukwa uriri. Kape na kuya ozosereka. Omuritji wa tja vi? Ami tji mba koka me tja otjorive orukuru aku vu mo risere endo, ngunda uro kati. Ondjo omuinyo uriri, kumba kutja u kare nomuinyo, tji mo kakoka u kare nombango yoye. Imbo ootate mba. Imbo ozosereka za ze rikende mena rokutja ene nai mamu hangauka uriri nangwari. Nokuhina ovakazendu mekorore, ngwenda kunanga nai kuya. Kauja soma na uto. Ombura, ombongo ndji me kambura kutja omurumendu ngwi ngwa temunga kongwina, ma rire mo 72 na 3 na 4 mbo, okuza ko tjiri hi na kutaka, hi na kutjiwa nawa motjihundu. Ingo omurumendu ngo outjavari ngwi wa ṱa mo 83. Muno mwi mu nozombongo tjiri tjiri, ko na kuvara. Pe nombongo indji onene mu mwa pakwa ovandu avehe ndji ri mba. Pe novarumendu vevari va pakwa peke pena noho. Wina ku nombongo yarwe noho ku ku pakwa ovandu ovarumendu tjiva vonganda yoka yo wa yarama, novakazendu va pakwa peke noho. Imba ovakuru va ngwina ve tira otjipenuka, viruka mokati kovandu ave pakwa peke. Waiti wamingo, wotjitenga, wotjitjavari. Kuda komo, komo. Okay, etambo. Katu na atu ombomborwe mu kotjomwarikane, eṱe twa kapite uri. Atu rokohere mu namu. Mba tu ri pombongo ya Kei, tu ya kutja kuume, okukara pamwe, matu ye kuvarura mba, okutja indji otjikutu tu ye pamwe mba, tu ri puna tate yetu, omumutjiwa, tate Kurumi, eye omuangu wa tate, okwana oku. Mave varangwa makaranda ngo. Ya, okutja nao uriri. Orongo romana. Nga mu hungire nao. Ouvi wavo. Ya, kombiri nao tjinene. Matunju pa. Vanatje, amu tji mu tarera ovo mba ve ukire orure nai, mu tarera kutja tjike? Wa kaveukira oviṋa mbi he ri ovandu nu, tji mu ha katara, mwa tjita vi? Kako tate ovandu, ovandu vaye, kako wepe, wami undje rukwao wami ngwi, va eta ovandu mba ponganda ndji pu mba kwaterwa mba, va eta ovanatje, mave vanga okuye kumutara, kumuvarura, katu etere otjivi, katu na nyama ndji twa eta okuye kuhoreka. Matu ye kumutara, orondu tji mamu munika nawa, ovandu tji ve mu kohorora, tji va isa ko oruuru nokominyo, tji mamu munika nawa nai. Eṱe kaku fa ri, tu ye kutara tji mwa ungurirwe, tji mwa ungurwa. Ovanatje, ovanatje pekepeke mba, otjiwaṋa tja Kazapua, ozondekurona azehe, zovazandu nozovakazona. Matu ye kutara komundu okouoko ngwa tate ngu me riserire. Me riserire motjirongo, mwa pe ovandu, amu ha tira ozongombe, okouoko ngwa kwaterwa ko, kozongombe za Muwondjo mbari, nda Otaana, muna novakwao avehe. Ongundwe Mberimba, avehe, avehe, avehe. Tjirongo yomumwanya ikiro kandatu tji ya manuka, amanukira matjima. Mai vimba i yende kotjiwa pu kaendiwa komuramba. Aiya, aiya, aiya. Ayee, tji mamu hungire oviwa mbya sana ngo, kamu na komundu ngu ha ye mu tjaere. Paturureye mu hite mu ye kuungura oviungura vyeṋu, eyuva ra toko nu eṱe matu yenda tu hite tu yende tu karare. Okuhepa. Ngunde yetu. Ngunde yetu. Ngunde yetu. Tuke, tuke, tuke. Imwe mundambo ye kuri na wangu. Imwe mundambo ye ya mwa tauka. Mwa twa ko omwana nga tu ye. Okurira. Kurira. Pakera omeya uriri, ngwa ri mba hire kwa meya, mai ngwa ri ndeyo uriri. Kurama nga omeya iwa. Kurama nerumo wa, ongo omeya wa. Okay. Omuyango omuṱena wa tate. Wa ihe ngwi. Wa ihe wa ina, Ngeruka. Omuṱena wa ihe Ndambi. Wa ihe wa ina. Ona ongwaro womurongo. Ingwi, okutja ngwi, ekune. Oya. Oiso kuri onindi, mara eye u sokukara mbo ponindi nao. Indjo, indjo omuyungi, indjo po. Okumbo ruherambo. Ombongo yake imwe. Mena rokutja eye Lamatja, mari, kula la Filipine. O 96, o leader ya Filipine. Iyo nyimbo ya Shumba. Kule ongapi? Okutja kwari wa Okutja kwari wa kapakwa ku tate. 1888 yaku une? 23. Mandje 18 oda. Ndje. 86. 1886. Ndje. Indjo. Kai i nawa. Mutu me kuta kuna ingwi ina. 1888? 18 86. Nambano erumbi re, pe nomundu pokati. Wa kwatwa mo 1896. Okutja eye ngwina tate Mutu, 1960, 96, 1898. Wina tate. Eka maimbwe. Ingwi ihe ya Ndjambi, ihe iko Kasuko nanga u ke keyo ondjesiro dati. Mbo Musana wari a ku ripura maya yango a ke moka murati, ande wari Hendo. Mara wa yesa okutungurwa nongoma, wa yesa ongoma. Walo matjo ingwi. Kaupapa omuini tja ri nao wa tja, u sokukapakwa kotjirongo tjoye, otjikwaye katji turwa, otjikwaye tji ri Omitambi. Okutja ovandu tjiva, Tiro, Tjambo na Tiro, Tiro tja ri omuna, mara okutja mo kapakwa kotjirongo, va ove ngunda u nomuinyo nai kaningire kotjirumbu tji ku yandjere poo atji he ku yandjere. Okupura kutja nongo eṱe tji u he na ku, okutja tu ke ku pake koki. Atata. Okay, kuna uriri okutja Tiro tja kongwina kuna nyoko ina tji tu ovanatje ovaṱiṱi, tji tu mokona. Ami ina imbo ukandu, mbo okuenda ta pwa rire mbu ondjira ero ngwinya i toorwa mo. Ovandu ave kurama, kurama, kurama. Okutja ovandu tjiva ve tja nokuhina okuhonga kuṋe, okutja ke honga, ma hee owe ngu. Omuṱena wa ihe Ngoma na ina imwe, ihe Ngoma. Okutja ngwi ongwa kwata Naru, Naru ngwa kwata Kaurare. Okutja tja tjikwa muna, okutja iya, ingo ngu ri tate, tjimwe a kendjipakere ngwi, ndje me kendjipaka popezu pa Tiro pokati. Okutja ngwi ave vevari na yo Honga Zimba. Mama. Mbere kare, inga muka mwitje, pero kare. Kare kwa. Owa ingo ro. Omuangu wa ngwina. Ngwa ina ami tji ri tja imba.